ཁམས་ནོ་ཡང་ནི། ཨ་རེ། ཁམས་ནོ་རིང་ཏ་རིག། ཨ་ཆ་ཨ་ཆ་ཟིན། ཁམས་ནོ་ཡང་ནི། ཡ་ཨ་ཆ་ལ་བེད་ཟིན་ས། ཁྱེད་རེ་བ་ཟིན་ཏེ། གན་ཇ་བའོ་ཡི། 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 ཤི་བ་ནོ་ག་རེ་ན་ཅག་ ཚ་དུ་ཅི་ཚ་དུ་ཅི་བ་ད་མ་ན། ཀུན་པོ་ཧེ་ན་མ་མེད་ཀུན་པོ་ཀུན་པོ་ཀུན་པོ་ཚ་དུ་ཅི་ཟིན་ས་ལ་ཟིག་སེམས་ཀྱང་ཡ། ཡ། ཚང་མ་ཟིན་ཟིན་ཀྱང་ད། ཡིན་ནོ། ཀུན་པོ་ཨང་སུ་ཡོག་ན་ཧེ་ན། ཚང་མ་རང་ཟིན་ཟིན་སོང་ད་དེ། ཁོ་ཤི་བ་ལ་ཡ་ཡུ་ནོ། ར་ཟའི། འོ་དེ་བ་ཤི་བ་ལེ་ག་ཟ་ཡ་གོ་ནུ་ཤ་མེན་དེ་ཡོད། ད་ལི་བུ་ན་ད་ཤི་དེ་ཚང་མ་ཡིད་ཆ་དང་གོ་ཡ། ཡ། མ་ཟེ། བ་ཤི་བ་ལེ་བུ་ཡང་མོ་སོང་པ་ས་ན་ཅབ་ནི་ལ་རང་མ་ཤི་སོང་སོང་ཡ། བུ་ར་སོང་སོང་ཚང་མ། ཡ་འགྲོ་བ་བོ་རེ་ད་མ་ར་ཚང་མོ་ར། ང་རང་ལ་མ་ཡང་ཁམས་ཟེར་ཏོ་ཞིག་ཡོད་དོ། ལེ་ས་ཞིང་ནོ་ཏོ་སོང་དུ་ཡོད་ན། ཚང་མ་ལ་སུ་ས་འུ་ཚོ་མ་ཤེས་ནི་ཆེ་གོ། ཡང་ཡང་། འུ་ཚོ་མ་ཤེས་ནི་ཆེ། ཡ་ཁོ་ས་ཡོང་། དགུན་པོ་གྲང་མོ་ཚང་མ་གྲང་མོ་རོགས་དམ་སེ་ནོ་ག་ཚང་ཞིག་ནི། གྲང་མོ་དམ་སེ་ཅེ་རུ་ཚ་པེ་ཡིན་དོ། ཡིན་ན་ནི། སུ་པེ་ལེ་རུ་སུ་ར་ས་ཡིན་ནི། ཡ་དེ་གའི་ལམ་ནི་ཀྲུམ་འདུག་གི་ཟ་ས། ཨ་ཅིའི་ལམ་ཅིག་ནི་ཧེག་མང་མ་གོ་ཡ། ཡ། གཅིག་པ་ཡ། གཉིས་པ་གསུམ་པ་བཞི་པ་ལྔ་པ། ལམ་ལྔ་པ་འདུག་ག་ཡ་ནི། མ་ན་དུ་ཏན་ཏན་གྱི་མ་ཆོད་ན་དུ་ག་ཡ། ཡིན་ནོ་ཨ། ང་ཅི་ཨ་འུ་སུ་ཤེས་ཤེས་ཟེར་ན། ཡ། ལ་ཆུ་ཉག་ས་ཏན་ཏན་གྱི་ཤིག་ལ་ཏན་ཏན་གྱི་ཏན་ཏན་མ་ཆོད་ས་འུ་དུ་ཤེས་ག་ཡ། ཏན་ཏན་གྱི་ང་ལམ་བུ་གཉིས་གསུམ་ཉོ་མ་མ་ང་ཚོ་ན་ག་ཡ། ཡ་ཡ། ཡ་ཁ་འདི་ན་ལམ་དུ་ཡང་ཆ་ནོ། མི་རང་དུ་ཆ་ནོ། ལམ་བོ་དུ་ཆ་ནོ། ད་ལྟ་མེད་ཀྱི་ན་འདྲ་རྒྱུ་ནི་ན་སྐྱེ་ཡིན་ཡོག་ན། ལམ་ཅིག་ནི་དེ་ཡོག་ན་ཡུལ་ལས་ཀྱི་ནི་དེ་ནི་ཡང་། ཉིན་རྗེ་ཡུལ་ལས་ཀྱི་ནི་ཉིན་རྗེ་ལམ་ཅིག་ནི། ཅི་ཞིག་ལ་དགོས་ནི་མི་འདྲ་རེད། ལོག་ས་ད་མ་ནི་མི་འདྲ། འོ་དོ་གོ་དུ་དུ་དུ་ཡ་རེད། ད་དེ་གོང་མའི་ཁུ་ཁུ་ན་ལམ་ཟམ་པ་མེད་པ་ཁག་སོགས་ཡར་ཐོན་ན་ཡ་ཆུའི་དང་པོ་ཆུའི་གཡོག་ལམ་བཅད་ཚང་མ་སྔ་དྲོ་རེ་ཡར་ཧོར་ལ་ཆུ་བས་ཟེར་ཡང་ད་ད་ལོ་མགྱོགས་པ་དུ་གི་ཆེ་བ་རེ་བ་དུ་འོ་ཡ་ལ་ཨ་རེ་བ་ཡིན་ནོ་ཡ། མགྱོགས་པ་དུ་གི་ཆེ་རེ་བ་ཡིན་ནོ། ད་མགྱོགས་པ་སྒྲུབ་པ་འོང་དགོས་ད། ད་སྒྲུབ་པ་ད་ཁོ་ལ་ཡོང་དགོས། ལོ་ལྟར་གྱི་ལམ་ནས་ཀྱི། ལམ་ལོ་དུ་རྒྱ་དུ་དུ་ཚོ་ཚོ་ད། རྒྱ་དུ་ད་ཁོལ་སལ་བ་ད་ཕུར་མུ་གུ་སང་དུ་སང་། ཀོན་པོ་རི་སྐྱོད་གུ་ཤ་བ་སྐྱོད་མོ། ཀོན་ཀོན་ནི་མི་སུ་ནོ་པ་ཡ། མ་རེ་ཁྲ་རལ་གི། ད་པི་ཀི་དུ་མི་སུ་ཀ་ནོ་པ། ཡ་བོ་རེ་ད་ཇོ། ད་ཇོ། ཡ་ཇུ་ལེ། སྔ་དྲོ་བདེ་ལེགས་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ། ང་བཀྲ་ཤིས་རིག་འཛིན་གྲུབ་ཡིན་ཏེ་ངའི་ཡུ་ཊུབ་གཟིགས་མཁན་ཚང་མ་གཟིགས་འབུལ་ལ་ཕུལ་ལེ། ང་དག་ས་སྐྱུམ་པ་ད་གོང་མ་སེང་གེ་ལ་ལོག་སྐྱུམ་པ་ད་གོང་མའི་ཕུ་ན་འགྲུལ་ལེན་ཡིན། དག་ས་དེ་ཀ་ན་ད་ང་ཅག་ས་ནི་ཆུ་ཚོད་བདུན་ཅིག་གི་བདུན་མ་ཆ་རི་ཚོད་དྲུག་ན་ཕེད་ཅེ་ང་ཅག་སྐྱུམ་པ་ད་གོང་མ་སླེབས་སྐྱུམ་པ་ལ་གོ་གོ་རོ་ཅོས་དེ་ནི་དེ་ག་སླེབས་སེ་དག་ས་དེ་ཀ་འགྲུལ་ལེན་ཡིན་ཡ་ལེ། ད་དེ་ཁ་དེ་ཀ་ན་ཕན་ཁྱེར་ནོག་ད་དེ་ཀ་ན། དེ་ནས་ཡོང་ཆ་ཤེས་ནས་ཞག་མ་དྲུག་ཧབ་ཏ་གཅིག་ཧབ་ཏ་གཉིས་ཚུགས་པ་འདི་ག་ཟུག་ཞིག་འདུག་ཡ་ལེ་དེའུ། ངེད་ཅག་སེང་གེ་ལ་ལོ་ཞུ་མཁན་ཚང་མ་ལ་ངའི་རུ་སྐད་ཞིག་ཡིན་དེའུ། ངའི་བླ་མ་ཕུ་ལེ་འདི་ག་ན་སྣ་ཏོག་ལེ་ན་བིང་དགོས་ཤ་ནོག་མགྱོགས་པ་སང་མགྱོགས་པ་ལིང་ཤེད་ནང་མགྱོགས་པ་མགྱོགས་པ་བིང་དགོས་ཤ་ནོག་ཅི་ཟེར་འདི་ཁ་དང་ཀ་ཅ་ནོག་དེ་ཡང་ཁ་དང་མེ་རང་ཀ་ལག་ནས་ཀ་ལག་ནས་ཆ་ནོག་དེ་ནས་ཆ་བཟོ་ཅ་ཚེ། སྣ་ཏོག་ལེ་ན་ཞུ་མཁན་ཚང་མ་སྣ་ཏོག་སྔ་རི་སྐྱོད་ད་ཛ་ཛེ་ཞུ་བ་ཕུ་ལེ་ཡ་ལེ། ལིང་ཤེད་ན་ཞུ་མཁན་ཚང་མ་དེ་སྣ་ཏོག་སྔ་རི་སྐྱོད་ན་དེ་ཀ་ཨ་ཟ་མེར་པའང་ནེ་ཆ་མ་ནོག་འདུག་ཀ་གང་སོང་འདུག་དག་ས་ཡ་དེ་ཡི་ཙོག་ལ་ཧབ་ཏ་གཅིག་གཉིས་ཤིག་མ་ན་དེ་ནི་ཡི་ཟ་ཐུག་སམ་ས་ལེ་ཐུག་ན་ས་ལེ་ཨ་ཟིམ་སེ་མ་བཞུགས་ས་སྣ་ཏོག་སྔ་རི་ག་རི་པ་སུ་སྐྱོད་ན་དེ་སྐྱོད་ཙ་ན་ སྔ་རི་སྐྱོད་ཟེར་ཞུ་བ་ཕུ་ལེ་ཡ་ལེ་དེའུ། ངོ་མའི་ཕུ་ནོག་ཡ་ལེ་དེ་འདུག་མ་ན། ད་ལོ་མ་ན་ཁ་མང་པོ་བཏང་སོ་ཡ་ལེ། ད་ཕན་ཐོགས་ན་སྐྱ་ཚང་མ་ནོ་ཡ་ཁ་ཡོང་ན་ཀུན་ན་ཡོང་བབ་ཡོང་ན་ལོག་ལ་ཡོང་ཟེར་ཡིན་དེ་ནི་ཁ་ཁོ་དུས་མེད་ཡང་ཙོགས་ཤིག་ཡང་ཡོང་སེ་ཡིན་ཆ་འདུག་བསམ་མ་ཡ་ལེ། དེ་ནི་ད་མ་ན་དང་དེ་རིང་ཟེར་ཆ་ན། གློ་བལ་ཝར་མིང་ཟེར་ཏེ་ཨི་ཟུག་ཅིག་ཁོར་ཡུག་འཁྲུགས་ཏེ་འབྱུང་བ་འཁྲུགས་ཏེ་འདི་མ་འདུག་ཟུག་ཤིག་ཡང་ཡིན་ཆ་འདུག་ད་དེ་ཞག་ན་ཆུ་ཀུན་ན་ཞག་ཁ་ཅིག་ན་ན་ཆུ་འཁྱགས་སོང་དང་འདི་ཆུ་འཁྱགས་སོང་གང་སང་སོ་འདུག་དོ། ད་རེས་ང་བི་ཌིའོ་ཅོ་ཆ་དེ་བརྗེད་སོང་ས་ཡ་ལ་གོང་མ། ནམ་མཁའ་ཀུན་ནང་བཀང་སོང་འདུག་པ། ད་ལོ་ནམ་མཁའ་དོག་ཁོང་འདུག་འདུག་ཡ་འདུག་ཆུ་ཡོང་འདུག་ད་ཡང་ཞག་གཅིག་སོང་སོང་འདུག་ལེ། ད་དེ་ནས་སོང་པ་སོང་ན་ཨི་ཙམ་ཞིག་མིན་ནི་མི་ཞུ། དག་ས་ཨི་ཀ་ན་ང་ལིང་ཤེད་ཕྱོགས་ལ་འགྲུལ་ལེ་ཡིན། དེ་དང་མི་ཤིན་ཉིས་ཀྱང་ཆ་ཅོ་སིན་དེ་དོ། དང་ཕི་ཏོག་ཚོ་པ་མ་ལེབ་དང་ཚན་ཚེ་ཁྱོངས་སོ་ཚན་ཁྱོངས་སེ་དག་ས། ཆུ་ཚོད་བཞི་པའི་ཀ་ལིང་ཤེད་ལ་ལེབ་ཟེར་ཁན་དག་ཕོན་ཡོད་ཡ་ལེ། ཡི་ས་དང་མང་པོའི་ཅོ་གོ་ཤིམ་ཡོད་པ་ཨི་ཙམ་ཅིག་དེ་ཕོ་ཁོ་ཞག་མ་ཡིན་སུམ་ཅང་ལོ་དེ་ཆ་ནོག་ད་དེ་ནང་ང་ཅི་བར་མི་ལ་ཀུན་ན་མ་རི་ཡོད་ད་བསམ་བསམ་མི་ཚོགས་ད་དེ་རིང་ལེབ་ཉན་ན་ནི་ང་དག་ས་ལིང་ཤེད་ལ་མགྱོགས་པ་རིག་ལེབ་ཐུབ་ན་ནི་དེ་ནས་ བར་མི་ལ་གོ་ཕྱོགས་ལ་ཆ་ཁན་ནི་ཡ་ལེ། ང་མ་ལེབ་ན་ནི་དེ་ནི་དེ་རིང་འདུག་སེ་ང་ཏོག་མ་ནི་ང་བར་མི་ལ་ཆ་ཉན་ཆ་མི་ནོག་བར་མི་ལ་ཅེ་ན་ང་ཅེ། ཁྲི་ཀ་དར་ས་སྐྱོད་ཆ་དེ་ཡ་ལེ། ཁྲི་ཀ་དར་སོང་ད་གཉིས་སོང་སེ་འདུག་སེ་ད་ཁོང་ལེ་འདུག་སེ་ལམ་སེང་གེ་ལ་མ་བེ། ཡང་ཁ་ཡང་བི་ཀི་མ་ཡང་ཁ་དང་ཡ་ཁ་དང་། ད་ལོ་ཡིན་ནང་གིར་བི་གོ་རེ་རིག་ཕེ་ཞ་ལེ་དེ་ནི། ད་ཚང་མ་ཙོགས་ཤིག་སོང་སེ་ནོག་ཡ་ལེ། དཔོན་པོའང་ཙ་པིག་ཞིག་གཟིམས་སེ་བཞུགས་སེ་ནོག་དེ་ནི་ང་དང་ཟ་མི་དར་ཀུན་ནང་ཙ་པིག་གཟིམས་སེ་བཞུགས་སེ་ནོག་དུས་སི་ཀ་སྐུལ་མ་མ་ཅོས་པའི་ཐུགས་རྗེ་བཀའ་དྲིན་ན་ཡིན་ན་བསམ་བསམ་ང་བསམ་པའི་ནང་ཧེ་ལེ། སྐུལ་མ་དུས་སི་ཀ་སྐུལ་མ་ཅོས་པའི་ན་འདི་ཙོགས་དེ་ནི་སྐལ་ལ་མི་འཇུ་ཨང་བསམ་བསམ་རི་ཚོར་རག་དུས་སི་ཀ་སྐུལ་མ་མ་ཅོས་པ་ན་ཡི་ཙམ་སོང་སེ་ནོག་བསམ་མ་ཡ་དེ་ནི་ཌི་པར་མེན་ནི་ཀ་ཁ་ཕང་ཅེས་སལ་ཅེས་ཀུན་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས། ཡིན་ནང་མི་ཤིན་མ་རིག་སལ་པིན་ན་དེ་འོ་ཐུགས་མགྱོགས་སའི་ཆ་ཆ་ཡིན་ནོག་བསམ་མ་རག་དོ་ནི། ཀུ་སུར་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་ཀུ་སུར་ང་དང་པབ་ལིག་ཀུ་སུར་ནོག་ཡ་ལེ། ཌི་པར་མེན་ཀུ་སུར་མེན་ང་དང་པབ་ལིག་ཀུན་ནི་གཉིད་པོ་ཚད་པིན་ན་ནམ་ལངས་སི་གཉིད་པོ་ཚད་དེ་ན་སྔ་ཏོག་བཞེངས་པིན་ན་ཆུ་ཚོད་དྲུག་པ་ཚུགས་པ་གཉིད་མ་ས་ལ་བཞུགས་པིན་ན་དེ་ནི་དེ་འོ་རྒྱལ་ལེ་ཆ་ཆ་རྒྱབ་པ་ད་པྲོག་གཟིམ་ཆས་པོ་མ་འགྲིག་པ་ནོག་བསམ་མ་ཡ་ལེ། ཡ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། སྐྱུམ་པ་དང་གོང་མའི་ཕུ་ནོག་རེ་འདུག་ཁྱུ་པ་ལ་གོ་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ་དེ་ནི་ཁྱུ་པ་ལ་གོ་ག་མ་ན་ལ་ལམ་ཆོད་དུས་ལ་ལོ་ཧ་ལམ་ལོ་དྲུག་ཙམ་ཅིག་གི་ཁྱུ་པ་ལ་གོའི་ལམ་མ་ཆོད་ཕངས་སེ་ལུས་སོག་ཡ་ལེ། དེ་ཙང་དེ་ནི་ལས་སེ་དཔོན་པོ་སུའི་ནང་དེ་ཙང་ཐུགས་བསམ་གྱིས་མ་སལ་པ་འདི་ན་ཊེན་ཌར་ཚོང་ཁྲི་ཀ་དར། བིང་མ་བིང་ཁྲི་ཀ་དར་ཡང་ཟེར་ལེན་གྱི་བིང་དེའུ་ཤི་བིང་། ཡང་མི་ཀུན་ན་རྙོག་དྲ་རེ་བིང་འདུག་ཟེར་ལོ་དྲུག་པོ། ཨོ་དེ་ཁྱུ་པ་ལ་གོའི་ག་ལུས་སོག་དེ་མི་ནི་དང་དེ་རིང་འདི་གི་དར་ཁོལ་དང་སེ་མི་ནི་འདྲ་ཀྱག་ཡ་ལེ། དེ་ཀུན་ནང་དེ་ནས་ཡུག་ཙང་ཡུག་ཟིག་སྐ་ལ་རེ་འབྱུང་ཁག་ཁྲི་ཀ་དར་རེ་བིང་། གོ་མི་ཆོད་དེ་ལ་རེ་ཅོས་ཕེད་དེ་རེ་ལ་ཕངས། ཡང་ཁྲི་ཀ་དར་ཅ་ཡང་ཁྲི་ཀ་དར་ཊེན་ཌར་ཅི་བིང་། དེ་ནི་ཁྱོད་འདུག་པ་ས་ན། ད་དག་ས་འདི་གའི་ལམ་པོ་བཟོ་སྟེ་སྒྲུབ་སེ་ནོག་ཡིན་ནང་། ཁ་དང་ཆས་པ་ནི་ཁོ་ཁ་དང་ཆས་པ་མ་རྒྱལ་ལ་མ་ནོག་མེ་ནོག་པོ་ལ་རྒྱལ་ལ་ཡིན་ནོག་པ་ཡ་ད་ད་པི་ཤི་ཡོང་གོ་ས་ཡ། དེ་ནི་ཨ་ཟུག་ཤི་མུ་ན་ནི་ད་དཔེ་རྒྱལ་ལེ། ཁྱི་ཡ་ལྟོགས་ཆ་ནི་ཁྱི་ཡ་མ་ན་ལྟོགས་ཟེར་ན་དུ་བ་ནོག་ཟེར་ནོག་ལེ། ང་ང་མཉམ་པོ་ལས་སི་སྐོར་ལ་འདི་ཡར་པ། ཚེ་དབང་རྡོ་རྗེ་ཟེར་ཆད། མིང་པོ་ང་བརྗེད་ཆགས་ད་ཡང་ནང་ནི་ནམ་བར་པུ་ཟེར་པ། དེ་ནི་ཁོང་མ་ལེ་དེ་ཡ། ང་ཅི་ལས་སི་སྐོར་ལ་ང་མཉམ་པོ་འདུག་མཁན་ཅིག་མི་ཁོང་། ཁྱི་ཡ་ལྟོགས་ཆད་མེད་མི་ཡ་ཚེར་ཆད་མེད་མི་ཡ་ཚེར་མ་ན། ཚེར་ཆད་མེད་ཙོགས་ཙོགས་མི་ཡ་ཡ་ལེ། དཔེ་ཞིག་ན་མ་ན་ད་ཁབ། མི་སལ་ཅིག་བཏང་སྟངས་སོ་ཁོང་མི་སལ་བཏང་འདུག་པ་ཡ་ལེ། ཁྲུའི་བ་དི་ཅིག་བ་ཊན་ཅིག་ཆད་ཀ་ལོ་བ་ཊན་པོ་ལ་ཁབ་མེད་པ་དེ་ཁབ་བི་སྡུག་བསྔལ་ལས་སོ་པ་ཁོ་དེ་ཁབ་པོ་ཟི་ཁྲུའི་བ་དི་ལ་བ་ཊན་པོ་བཏགས་སེ་ཙེམ་སེ་ཁུ་སུ་ཀུ་ལ་བཏང་གོ་ཁབ་མ་ཐོབ། དེ་ཡང་སྡུག་བསྔལ་ཅིག་ནོག་པ། དེ་ནི་ཁྱི་ཡ་ལྟོགས་ཆད་མེད་ཁྱི་དག་ས་ཁ་ཅིག་བཏང་ན་ཡང་དག་ས་ཙ་པིག་ནི་ཡང་ལྟོགས་སོ་ལོ་ཡང་ལྟོགས་སོ་དོ་ལ། ཁྱི་ཡ་ལྟོགས་ཆད་མེད། མི་ཡ་ཚེར་ཆད་མེད་མི་ཡ་མ་ན། ཚེར་ཅི་ཡང་ཡོང་འདུག་ཙོགས་དག་ས་མེད་དཔེ་ཞིག་ན་མེད་མི་སལ་དང་འདི་གི་ལམ་པོ་དང་ཕངས་སེ་ནོག་ཡང་ཞག་ཁ་ཅིག་མེད་ཡང་མི་ཡ་ཚེར་ཀང་ཡང་ཁ་དང་པེ་ཡང་ཚེར་ཀང་པ། ཡུག་ཞིག་ཡུག་ཞིག་ཡི། འཇིག་རྟེན་ནི་ག་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ནི་ཁོང་། འདི་ཡར་པ་ཚེ་དབང་རྡོ་རྗེས། ང་ཅག་ཀུན་ན་བསླབ་བྱ་རིག་བཏང་པི་ཡ་ལ་ང་ཅག་དང་སི་ནི་ཡར་ཡིན་དང་ཁོང་། འུ་ཟུག་ཟུག་ཡིན་ནོག་པ་ཡི། ཨེ་ཟུག་ཆ་ནོག་ཟེར་ཁན་འདི་ཡ་ལེ། དེ་ཀུན་ནི་ཡང་ཙ་པིག་ཡིད་དུ་ཡོག་ཡ་ལེ། བར་བར་ཡ། དེ་ནས་ཡང་ཡིད་དུ་ཅིག་ཅིག་ང་དོ་ཡོང་སོང་། ཕུན་ཚོགས་ལ་དྭགས་ཀྱི། དེ་ཁོང་ང་ལས་སི་གོ་དང་ང་ཡོད་པའི་དུས་ལ་ཁོང་། ནུབ་ར་ནུབ་ར། དེ་ནས་ནན་པོ་ཟེར་ཚེ་ག་ཁོང་སྐྱོད་པིན། ཕུན་ཚོགས་ལ་དྭགས་ཀྱི་སབ་སྐྱོད་པིན་དེ་གའི་འདུག་སེ། ཞག་ཞིག་བཞུགས་པིན་ཁོང་། དེ་དེ་གའི་ང་ཟུག་བཤད་པིན་ལེ། ད་ཅི་སོང་ང་ཅེ། ཧེལ་པར་ཟེར་ཕིན་པ་ཡ་ལེ། དོ་ཁོང་ང་གསོལ་ཇ་བཏང་ཀ་ན་འདོན་ཏང་ཕུལ་ཀ་འདི་ཟུག་བཤད་ང་འདུག་པིན། དེ་འདོད་ཙང་ཁོང་སྤེ་ར་ཡིག་དེ་ཡང་འཇིག་ཀྱང་ཅིག་ཐག་ཅིག་ སྤེ་ར་རིག་བཏང་འདུག་པ་ཞག་སྟག་རེ་ཡ་ལེ། འདུག་པ་དག་ས་ཡི་འདུག་པ་དང་ཙ་པིག་ང་དོང་ལ་ཉ། ལག་ལེན་ནས་ཁྱོན་ཚ་མག་པ། ཡང་ཁ་ཆེ་ལེ་ཁོ་ཁ་ཏིག་སི་ཉ་མེག་ལེ། མི་ཡ་ཐང་ཅིག་ཟེར་པ་ན། ཡང་སྐོར་རོག་བཏང་གོ་ས་མ་ནོག་ཟེར་འདུག་པ་ལེ་ཕུན་ཚོགས་ལ་དྭགས་ཀྱི་ཡ་ལེ། ཐང་ཅིག་ཅིག་ཟེར་ན། ཐང་ཅིག་པའི་སྤེ་ར་ཐག་ཆོད་དེ་ཅིག་ཅིག་ཟེར། ཡང་ལྡབ་སྐྱོར་ཡང་ལྡབ་སྐྱོར། ཡོང་མ་གོ་ཟེར་པ་ལེ་ཅི་ཡི་གི་ནང་། ཡ་ཏུ་ཐུག་ན་བོར་གོ་ཤེན་ཟེར་འདུག་དེ་བི་ཌིའོ་ཅོ་ཁན་ཡང་པིག་ཅར་ཅོ་ཁན་འདི་ཚང་མེ་ཀ་ཟུག་ཤིག་ཡང་ཁོང་སྤེ་རིག་བཏང་པ་ཆེན་མོ་ཀུན་འདི་ཟུག་ཤིག་ཡང་ཁོང་ཅི་ཟུག་ཤིག་མི་མཁས་པ་རིག་འཛོམས་སེ། ལྡབ་སྐྱོར་ཡོང་གོ་ཤ་མེ་ནོག་ཟེར་འདུག་ལྡབ་སྐྱོར་མ་ན་ལྡབ་ཡིན་ལྡབ་ཡིན་སྤེ་ཤེ་ན་ང་ཅི་སྤེ་ཤེ་ན་ཅི་ཏོང་ཅི་ཡ་ཅི་ཟེར་ནང་ན་སྐོར་ཡང་ད་སར་ན་ཟེར་སར་ཟེར་ཡང་ཅི་མ་ཡང་ན་ཟེར་འདུག་ན་ཁོང་ཁྲོ་ལྡབ་སྐྱོར་ཚང་དོ་མ་ཡོང་གོ་ཤ་མེ་ནོག་ཟེར་འདུག་ད་དོ་ང་ཁོང་ཡི་ཞག་ལྟ་བོ་དེ་ནི་ང་ལྡབ་པའང་བོར་པ་ལྡབ་པ་ད་ཁོ་ག་རུ་ཆེ་ཆེད་པ། མི་རྒས་པ་སོང་ན་ད་བརྗེད་ཆ་ཁན་ཆེར་པ་ཡ་ལྡབ་སྐྱོར་རི་ཆ་རུག་དེ་ཕྱ་ཡི་ཟུག་ཟུག་གི་ཁོང་ཞག་ལྟ་ཀུན་ཉན་གོ་ཤེས་ནོག་བསམ་མ་ཡ་ལེ། ཡི་ཟུག་ཟུག་འདུག་མང་པོ་ཞིག་ཞུ་བ་མེད་དེ་ཡ་འདུག་ས་ཁ་ཟེར་ཅི་འདུག་འདུག་གོང་མའི་ཐང་ཟེར་ས་ནོག་ཐང་པོ་ཁུ་རི་ཡ་མ་ལེབ་པ་ནོག་ཡ། ཐང་པའི་ལེབ་ཆ་ལ་ཉེ་མོ་རིག་ཡིན་ནོག་ཧེ་ལེ་ད། ད་གོང་མའི་ཐང་ཟེར་ཆེན་པ་ཡ་ལེ། ད་འདུག་ན་ལམ་པ་ཚུ་བ། ཡ་འདི་ཀ་ན་གཟིགས་ས་ཟེར་ས་ནི། ཁ་ནི་དག་ས། དེ་རིང་ཨབ་རེལ་ལེ། ནི་28ནོག་28། ཡ་དུ་སྐྱུམ་པ་དང་གོང་མ་ནོག་གཟིགས་ས་ཙ་ཉི་ཞག་ཟིན་ནས། ཨའོ་ཁྱུ་པ་ལ་གོ་ནོག་སྐྱུམ་པ་དང་གོང་མ་དང་ཞིང་ངོ་ཚ་རིན་ལོ་ཡ་ཕེད་པོ་ཟེ་ཞག་ས་ན་ངོ་ཚ་ན་ད་ཁ་ཡོ་ན་ནེ་ནོག་ཡ་དོ་སང་ད་ན་ལ་ཕེད་པོ་དེ་རུ་ད་མི་ཤ་དེ་རིང་པ་ཊ་ཝ་རི་ཀུན་ནང་སྐྱོད་དེ་འདུག་ན་ཡིབ་ཏེ་སིལ་དར་ཀུན་ནང་སྐྱོད་དེ་ཡོད་ལོ། དེ་རིང་སྐྱོ་ཅང་དེ་གོ། དེ་ནི་ག་ན་ག་རི་ཡོང་ག་ཅིམ་ཐོབ་ན་ནི་ངང་ལ་ཁྱི་ནོག་ད་ང་ཏོ་ན་རུ་ལ་གན་ཏྲ་ཉིས་སོང་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ་དེ་ནི་ཨི་ཙམ་ཅིམ་ནི་མི་ཇུ་ལེ་ཇུ་ལེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཡ་ཕུ་ལེ། ཡ་ཡེག་དོ་ཏིན། ཡ་ཕུ་ལེ་ཕུ་ལེ། ཡ་ཕུ་ལེ་ཕུ་ལེ། གུཌ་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 གུཌ། ཤ་བ་ཤ་བ་ཤ་བ་ཤ་བ། ཡ་ཇུ་ལེ། ང་བཀྲ་ཤིས་རིག་འཛིན་གྲུབ་ཨིན་པ་ཨིན། དེ་ནི་ངའི་དེང་ཡུ་ཊུབ་ཅིག་ཀྱང་ཆེ་ནལ་ཆུང་ཅིག་ཀྱང་དེ་གི་ཉེ་ཞ་ལ་ཨག་སི་མི་མང་ཚང་མ་གཟིགས་བུ་ལ་ཕུ་ལེ་དེའུ་སུང་རུ་དོ་ནོག་ཡ་ལེ། ད་ནི་ཀ་ན་ང་ཟི་ཡང་ཁོང་ང་ཏི་ཝིག་ཛད་ཏི་ནོ་མོ་ཅོ་ཅོ་ཞིག་འདི་ཀའི་ཁོང་ཁར་ག་ལེན་སྐྱོད་དེ་དག་ས་དེ་གི་དུག་ ཡ་ནོ་མོ་ཅོ་ཅོ་ཉེ་རང་ག་ན་བཞུགས་སེན་ལོ། ང་སྐྱུམ་པ་ཏ་ན་ཡིན་ལེ། སྐྱུམ་པ་ཏ་ན་སུ་ཡིན། ཐག་མ་ནི་ལེ། ཡ་ནོ་མོ་རང་ལེ་ཡ་ཅི་ཡ་སྐྱོད་པིན། ང་ཨེག་ཛམ་ཅི་ད་ན་སོང་པིན། ཡ་ཨེག་ཛམ་ཅི་ཨེག་ཛམ་སོང་པིན། སེ་ནིག་སྐུལ་ལེ། ཡ་གུཌ་མ་ང་ཅན་ད་ཉེ་རང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཉེ་རང་ཅོ་བ་ལམ་རུ་ཡོང་སེ་ང་སང་ད་ང་ཇོ་ལ་ཀ་དུས་མི་ན་དེ་ཡང་ཅི་ཁ་ཐག་ཆོད་པིན། ད་ཉེ་རང་མ་ན་ཧུ་ཤར་ད་གོ་ཤ་ནོག་སེ་ནིག་སྐུལ་ལ་ཨེག་ཛམ་ཏང་སྤེ་ན་པར་ན། དེ་ནི་སེ་ནིག་སྐུལ་ལ། སི་པེ་རུལ་ལི་རོ་ཤན་ཙོགས་ཞུད་ཀྱོག་ཡ། དེ་ལྟོས་ལོ་ཧུ་ཤར་ད་གོ་ཤ་ནོག་ཉེ་རང་མ་ན་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུད། ང་མཇལ་དར་ཅིག་ཡོད་པིན། ད་ང་ཇོ་ལ་ཀ་ག་རི་ཁ་དེ་དུག་ཨ་བ་དེ་ཡང་ལུས། དེ་ཡིན་ནང་ཉེ་རང་དག་ས་ཀ་ལ་ཙམ་པེ་ཡང་སི་ལེད། རུ་པ་ལེ། ཧུ་ཤར་ཅོས་དེ་ནི་ཧུ་ཤར་ཅོས། དེ་ནི་ཧུ་ཤར་མ་ན་ཅོ་ག་ཤི་ཁག་ཅན་ཡིན་ནོག་དེ་ནས་མདང་དེའི་དུས་ལ་ཧུ་ཤར་མ་ཅོ་ན་ག་རང་ལྷབ་ཅ་མི་ནོག་སོང་ཨ། དེ་ནས་ངས་ཡིན་ན་ཞུ་བ་ཅིག་བུ་རེད་ད་སྔ་ཏོག་ཕི་རོ་སྔ་རིག་གི་ཟིམ་སེ་སྔ་ཏོག་སྔ་རིག་བཞེངས་སེ་ཡིན་ན་ཡིན་ནོག་མི་ནོག་ག་ལ་དེ་ནོག་དེ་སྔ་ཏོག་སྔ་རིག་སི་ལེ་ཡང་བར་བར་ཀི་ཏབ་པོ་ཁོ་ ཇོ་ལ་ཆུང་ཅན་བས་ཏ་ཙོག་ཤ་ཁུ་རི་རུལ་ཐང་ནང་ཡང་ཨི་ཏུ་ཡོང་ས་རེ་ཡ་ཏུ་ཡོང་ས་རེ་ཡ་ཅི་གཏོང་རིག་ཡོད་ཀྱག་པ་དེ་ཡང་ལན་འདི་ཅ་རིག་ཅི་སིལ་ཅ་རིག་དོ་ཚང་མ་ཧུ་ཤར་མཛད་དགོས་ཤེས་ནོག་ད་དེ་རིང་ཉེ་རང་ལིང་ཤེད་ལ་མདང་གར་བཞུགས་པིན་ཉེ་རང་ ད་ང་ཞ་ཡུལ་ཅོ་འ་དུག་སུ་ལེ། ཡ་ད་དེ་རིང་ལིང་ཤེད་ལེབ་ཅ་ཅིག་ཨིན་ནོག་མེན་ནོག་ང་ཏང་། ཀག་སྤོ་ཙོགས་མི་རུ། དུག་ལེ། ག་རི་ས་ཁ་དེ་དུག་ས་ལ། འོ་ལེ། ད་མར་ཀག་སྤོ་དུག་པ་ག་རི་ཁ་དེ་འཛབ་དེ་ཉེ་རང་། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ། ཉེ་རང་སྐྱུམ་པ་ཏ་གོང་སྐྱུམ་པ་ཏ་ན་བཞུགས་སུ་ནོག་ཐར་བན་པི། མིང་ང་ཅི་ལོ་ཡང་སྐྱིན། བསྟན་འཛིན་ནག་མོ། བསྟན་འཛིན་ནག་མོ། དེ་རིང་ཉེ་རང་སོ་དེ་ཆེ་བསོད་ནམས་ཆེ་སྐལ་བ་བཟང་ཞུས། ཧུ་ཤར་མཛད། དེ་ནམ་ཐུག་ཁམས་བཟང་ཡང་ང་ཅ་ང་ཏང་ལ་ལག་ལས་འཁོར་ཆེ་ཐུན་ཡ་ལིང་ཤེད་ཆེ་ཐུན་དེ་ཉེ་རང་ང་མཇལ་དར་ཆིག་ག་རི་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས་ཅིག་ར། དེ་ཧུ་ཤར་མཛད་དེ་ནམ་ཐུག་ཁམས་བཟང་ཡ་ཇུ་ལེ། ཡ་ཇུ།